Пожвинскӧй машиностроительнӧй завод ӧні пӧдналӧм. Округись медыджыт предприятие, кытӧн сувтчывтӧг уджалісӧ станоккез, лоис банкротӧн. Уджтӧг кольччисӧ посадісь уна морт. Заводлӧн одзланься олан туй тӧждӧтӧ кыдз Пожваись олiссезӧс, сідз жӧ округлісь юраліссезӧс. Конечно, тема Пожвинского завода очень такая больная тема для всех нас. Завод 260-летней истории, значит, сегодня претерпевает очередную встряску. Виктор Рычков аслас пресс-конференция коста юӧртіс, мый завод лӧсьӧтчӧ босьтны Москваись предприниматель. Сделка лоас керӧм закон сьӧрті, но планнэз, кытшӧмӧн лоас одзланься завод и мый видзчисьӧ производство, кытчӧдз абу тӧдсаӧсь. Сейчас нам, конечно, после того, как сделка состоится, важно вот работать с новым собственником, чтобы как-то понять его планы. Они на что рассчитывают? Либо развивать производство какое-то, либо профилировать это производство, либо вообще какие-то иные у них мысли. Пока мы об этом не знаем. К сожалению, сказать, что там будет через какое-то время, мы не можем. Кыдз баитӧны пожвинса, вунӧтны ассиныс предприятие нія абу готовӧсь. Эд кӧркӧ татӧн кисьтісӧ Наполеонкӧт война понда пушкаэзлӧ ядроэз. Керисӧ пароходлісь да паровозлісь медодзза макеттэз. Бӧрья кадӧ заводын лэдзисӧ быдкодь уджалан техника. Виль собственниксянь отир ыджыт надеждаӧн видзчисьӧны производстволісь одзланься зоралӧм. По крайней мере, покупатель заплатил все деньги. У меня вся надежда только на то, что все-таки правительство поймет, что без собственного производства, не просто там сырьевого, да, или оборонного, там, или газ, нефть, вот это все, а без собственного производства тех же самых стульев, табуретов, компьютеров, там всего, всего прочего, IT-технологий. Ну, то есть то, что давно уже делает, и говорится, и богато это все, то, что Запад-то. У нас ничего не будет, если мы будем все только покупать, а сами ничего производить не будем. Но разьны татӧн дзир станоккез вылӧ, кӧдна уна годдэ сьӧрна уджавтӧн бура важмисӧ да разсисӧ. Кыдз казьмӧтіс одззася инженер, производство лоас сэк, кӧр лоас бур оборудованнё, вежӧра юралісь и уджалісь киэз. А желающӧййез уджавны Пожваын уна. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.